พักเบรกไปกำ ก็มาปะกันช่วงชั่วโมงที่สองสุดท้าย เจ้าก็ขอบคุณตังคืนปอดมไป พอดีเปิ้นมาส่งของเนาะ ขอบคุณพี่น้องตังสีโบบานเด้อ แม่ครูทองคำ ที่วงคำ เปิ้นฝากของมาให้ ได้รับแล้วเด้อ จับพอดี ยายพรโทรมา รถอันส่งของก็มาพอดี ขอบคุณตังพี่น้องตังสีโบบาน อป เอิ้นหยังวะ อสม. เนาะ อสม. ดีเด่นระดับภาค เอิ้นไปตังแม่กองคำเด้อเด้อ ลินตะพาน แรงนี้เปิ้นฟังกะ เปิ้นฟังเจ้า พี่น้องตังสีโบบานก็ฟังกันนักกันหลาย หลายตี้หลายตังที่เปิ้นฟังกันเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แต่ตังบ้านทิบ้านแจม ตังปุ้นก็ฟังกัน สำหรับรายจื่อที่เปิ้นทำบุญมาก็ปุ้นเน้อ วันพัดปุ้นเน้อ เจ้าก็ประกาศเนาะ เพราะว่ากลางวันนี่เปิ้นลำได้ฟังกัน วันนี้ก็มาอู้มาจ๋าประคับประคองเวลาไปเนาะ ศรัทธา เสียงตุลุงปินปกตินะ มันจะฮือมันเต็นนะวันนี้นะ บ่ฮู้ปินจะได้มันเต็น ว่าก็เสียงอย่างเอี้ยนะ ตั้งจิตตั้งใจว่าจะเอาดีๆ กำเนี่ย มันปินดีหื้อสักกำ จากนั้นก็อู้ไปสักกำสองกำ เสียงมันก็แหบไปแหบไป ก็ศรัทธาก็ช่วยกันเนาะ เปิดโอกาสให้ได้โทรกันมาอีกอะนะ สนับสนุนกันไป ประคับประคองเวลากันไป การอู้การจ๋านั้นมันมีเป็นวันนะ ซ้ำเติมในเฮามันตั้งใจนะ ต้องอู้พดอู้ผอยดิหรอ เฮาตั้งใจ อย่างวันนี้ก็ตั้งใจแต๊ๆ นะ เอ๊ะ เสียงมันนี่ว่าพดป่อง เสียงมัน อัดนะ ศรัทธา มันเหมือนเจ้า อู้ไปอู้ไปก็เสียงอัดไปติ๊กๆ กำอู้ก็บ่ใค่ไหลด้วย เหมือนกับเปิ้นเคยจัดอะ อุตเตอร์มันจะอย่างอี้นะ เอ๊ะ เป็นจะได้หมู่เนาะ อ้าว ปออ้ายยังซึ่งแล้วเนาะ ปออ้ายยังซึ่งแล้ว บึกก็ไปดีดปุ้น ไปดีดที่อัน สามเณรเอาหลักเอาเนาะ ปออ้ายเปิ้นดีดซึ่งเก่ง ก็เคิดไปฟังตังปุ้นก่อนเน็ตเนาะ เปิ้นดีดซึ่งสีสะหล่อกันคืนวัดพระบาทตากผ้าได้ โอ้ ตังปุ้นนี่เปิ้นเปิด ศรัทธาเฮาได้ฮ้องเพลงก้าจ้อยก้า ฮ้องขวัญ เล่าเข้าหำก้านี่ ฟังคืนพระบาท ก็โมนตอนวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ ตังคืนตังปุ้นนะ ต่อไปก็เอาอันนี้มาว่าแถมกำหนึ่งกันเน้อศรัทธาเนาะ ยังตุลุงนิทานดำกำเนาะ นิทานดำกำ มันได้ติ๊กไว้แล้วเนาะ ธรรมได้เตรียมเตอก่อนพิจารณาเอาไว้เตือนหน้า ธรรมของตุ๊อุ้ยเขา แล้วก็ท่านอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน แม่กิมหลัง แม่กิมหลังนี่เปิ้นอยู่บ้านโบกหกเนอะ สารปี วันที่ 27 เปิ้นก็จะไปอยู่ เอาโฮงตานไปด้วย เรื่องนี้ก็ นิทานเรื่องนี้ก็เปิ้นมีชื่อเรื่องว่า นกกระทา ลิง ช้าง นะ ยาวเหมือนกันเนอะ ศรัทธาเด้อ นกกระทา แล้วก็มีลิง มีจ้าง สามชนิดนี่นะ สามอย่าง ก่อนนี้นกกับจ้างก็ยังเปิ้นปากได้โด แม้แต่ต้นไม้ก็ปากได้ ต้นไม้ก็มีชีวิตจิตใจเนอะ ศรัทธาเนอะ เหลือเฮาจะเก็บดอกไม้นี่เฮายังขอกันเนาะ เฮายังขอกัน เก็บดอกไม้ไปวัดไปวาก้าอี้นะ เฮาก็ยังขออยู่ มันเป็นพืชล้มลุกเนาะ นิทานเรื่องนกกระทา ลิง แล้วก็ช้าง เนี่ย มีความเป็นมาอย่างใดลองฟังบ่าเนอะ อตีเต กาเล กิละ ดังได้ฟังมาแต่ในกาลล่วงแล้วมานานเมินแล้วนะ ครั้งนั้นนี่พระพุทธเจ้าของเฮานี่ ไปบังเกิดเอากำเนิดเป็นนกกระทา นกกระทานี่นะ อยู่ในป่าหิมพานต์บนเนอะ อาศัยต้นไทรใหญ่ ต้นไม้ไทรใหญ่นี่คุมหนาเฟยหนา อยู่ต้นหนึ่งนะ ครั้งนั้นก็ยังมีสัตว์แถมสองตัว ก็คือลิงตัวหนึ่ง แล้วก็จ้างแถมตัวหนึ่งอยู่อาศัยด้วยกันหั่น มีนกกระทา มีลิง มีจ้าง อาศัยอยู่ต้นไทรใหญ่ตี้หั่นตี้เดียวกัน ครั้นอยู่นานไปนานไปนะ พระโพธิสัตว์เจ้าเสวยพระชาติเป็นนกกระทาเนาะ ก็ยังจะถามลิงแล้วก็จ้างว่า สมณะ สัมมะ สัมมะ ดูก่อนท่านผู้เป็นสหาย เฮาตึงสามเนี่ย มาอยู่อาศัยด้วยกันมาแต่หึงอะ มาเมิน แล้วนะ เฮามาอยู่ด้วยกันนี่ก็เมินเนาะ ด้วยความสมัครสมานสามัคคีกัน ใผจะแก่กว่าใผ นี่ นกกระทา พญานกกระทาเลยถาม ถามตังอันสัตว์สองตัวนะ ตังลิงแล้วก็จ้าง ท่านจะแก่กว่าเฮา หรือว่าเฮาจะแก่กว่าท่านจ๊ะ ถามอายุไขของไผของมัน ไผจะอาวุโสเหลือไผ จะได้เคารพนับถือซึ่งกันและกันกะ กันไผแก่เหลือกันก็จะได้ยกปินปี้อ้ายต๋ายโหอีกอะเนาะ กัน แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุข จ้างโตนั้นมันก็ ใจ้วาจ๋าว่า ดูก่อน ท่านผู้เป็นสหาย เมื่อว่าเฮาเกิดมาแล้วนี่นะ มาโตยมารดา มาโตยแม่เฮานะ ต้นไทรต้นใหญ่ต้นนี้นะ เฮามาเนี่ย เฮาเดินมาต๋ามแม่เฮา เดินมาต๋ามแม่เฮานั้น ต้นไทรต้นนี้ยังต้นน้อยอยู่ มันยังลอดต๊องเฮาได้อยู่ เฮาจ๋ำได้นะ มันยังลอดต๊องเฮาอยู่นะ ไอ้ดอก เฮาได้เอาอกเข้าหุไปแล้ว มันลอดขาลอดต๊องเฮาอยู่นะ ดูก่อนท่านผู้เป็นสหายเนาะ ลิงเปิ้นก็ถามว่า ลิงก็จึงบอกว่า ดูก่อนท่านผู้เป็นสหาย เมื่อว่าเฮายังเป็นลิงอยู่น้อยๆ นั่นนะ ยังโตน้อยๆ นั่นนะ ก็มากับมารดา มาโตยแม่เหมือนกัน ต้นไทรต้นนี้ก็ยังบ่สูง สูงเต้าศีรษะของเฮาได้เนาะ เนี่ย มันก็สูงเต้าโหเฮา หรือเต้าศีรษะของเฮา ยังได้เก็บกินอันใบมันอยู่อะ ยังได้เก็บกินใบอ่อนมันอยู่ เป๋นอาหารว่าดู ลิงนั้นยังได้เก็บเอาใบต้นไทรต้นไฮนั่นนะ มันเอามากินเป๋นอาหารอยู่ โส โพธิสัตโต ครั้งนั้นเนาะ ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เจ้าของเฮาฟัง ฟังซึ่งจ้างแล้วก็ลิงทั้งสองบอกดังนั้นแล้ว จึงมีวาจ๋าว่า ดูก่อนสหายทั้งสองเอ้ย สหายทั้งสองนี่ยังเกิดมาลุน ยังเกิดมาก่อนอยู่ก้าเนาะ เฮานี่จะเล่าเหตุเดิมหื้อท่านทั้งสองฟังเนาะ พญานกกระทาก็เล่าว่า ในตี้ต้นไม้ต้นไทรใหญ่ อยู่ต้นนี้นะ เฮา ต๋อนนั้นยังมีต้นไทรต้นนี้เตอ มันมีแถมต้นหนึ่งไกลปู้น อยู่ไกล ซึ่งอยู่ไกลเป๋นต้นไทรใหญ่นั้น แล้วเฮาอันกิ๋นต้นไทรใหญ่ปู้นแล้วเฮามาถ่าย อุจจาระไว้ตรงเนี้ย แน่ เฮามาถ่ายอุจจาระไว้ตี้นี่ ต้นไทรมันก็เกิดโดยอุจจาระของเฮานั่นเอง เนี่ย เปิ้นว่านกเนาะ อย่างนกก็ดี กาก็ดี มันไปกิ๋นหน่วยไม้ก้า กิ๋นหน่วยมะเขือก้า หน่วยพริกแดดก้า มันไปถ่ายมูล มันไปขี้ตี้อื่นมานะ มันก็เกิดเป๋นตุ่นมาแถมกำ ดังนั้นนี่เปิ้นว่าเฮาจะต้านสายต้านแตนนี่นะ เฮาไปเอาของวัดของวามาก้า ซ้ำเติมในวัดเฮ่อวัดหางนี่เนาะ ต๋ามอาจ๋ารย์เขินค่ำเปิ้นบอกนะ นกมันไปจับเอาต้นไม้ มันไปสับเอาอันกิ๋นหน่วยไม้ตี้วัดเฮ่อวัดหางเนาะ เป๋น เป๋นพริกแดดก็ดี แล้วมันไปขี้ตี้อื่น แล้วมันเกิดเป๋นหน่วยพริกแดดแถม เฮาไปเก็บนำ เปิ้นว่าเจ็ดจีนขี้นกอะวะ เจ็ดจีนขี้นกอะวะอี้นะ เปิ้นว่านะ สำหรับต้นไทรต้นเนี่ย เฮาได้มาถ่ายไว้ตี้นี่ แล้วก็อายุของเฮาเนี่ย ก็มาถึงขนาดนี้แล้วทั้งสองนะ เฮาก็เลยแก่กว่าท่านทั้งสองกะ อี้ดอก พญานกกระทาว่านะ เฮาก็ต้องแก่เหลือกว่าท่านทั้งสองกะแม่นเออ อี้ดอก เฮาต้องเคารพซึ่งกันและกันนะ พระโพธิสัตว์เจ้าว่าแล้วดังนั้นแล้ว ก็พญาลิงกับจ๊าง ก็เลยฮัก ก็เลยเคารพนับถือนกกระทา พญานกกระทาก็เลยหื้อลิงแล้วก็จ๊าง ปากั๋นฮักษาศีลห้าเด้อ อี้นะ ปากั๋นฮักษาศีลห้า ลิงกับจ๊างก็มีความเคารพต่อนกกระทานะ ได้ฮักษาศีลห้าจนตราบสิ้นชีวิตไป ครั้นดับจิต สัตว์ทั้งสามนั้นก็ไปบังเกิดในสวรรค์ โดยความเคารพซึ่งกันและกัน เนี่ย คารวะ คารโว จัดเป็นความสุจริตกายวาจาจิต เนี่ย บ่มีความปริวิตก โดยมานะและความกระด้าง ซึ่งจัดเป็นหนทางไปสู่โลกสวรรค์ เพราะฉะนั้นเมื่อจัดเป็นที่สุดนะ เมื่อจัดเป็นที่สุด นกกระทานั้นก็ในปางนั้นก็มาได้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกาลบัดนี้แหละนะ ส่วนว่าลิงกลับชาติมาในชาตินั้นแล้วก็กลับกาย ก็มาได้แก่พระสารีบุตรในกาลวันบัดนี้แหละ นี่ ส่วนว่าจ้างตนนั้นในชาติแล้วก็มา ก็คือได้มาเป็นพระโมคคัลลานในกาลบัดนี้แหละ นี่ ฉะนั้นก็จึงยกมาเป็น นิทาน หื้อหันว่าความเคารพต่อผู้ที่มีอายุนั้นนะ คารโว จ นิวาโต ความเคารพนับถือกันเนี่ยเป็นข้อปฏิบัติของมนุษย์ แล้วก็สัตว์ติริสานเนอะ ที่จะต้องเคารพนับถือกันนะ แล้วก็นิทานเรื่องนกกระทา พญานกกระทากับลิงกับจ้าง ก็ได้จบลงไปนะ ศรัทธาญาติโยม เฮาก็ควรจะนึกถึงว่า คนเฮา เวลาคนเฒ่าคนแก่ แม้ว่าเปิ้นทุกข์พานกันยาก แต่ว่าเปิ้นมีอายุนัก เปิ้นเป็นผู้ที่เกิดมาก่อน ก็ควรที่จะเคารพนับถือกันนะ เช่นว่าเป็นพ่อเป็นแม่ บิดามารดา เปิ้นเกิดเฮามาก่อน แล้วเปิ้นก็มีความอุปถัมภ์อุปถัมภ์เฮา ส่งห้ำส่งเฮนเฮาจนเป็น จบเป็นด็อกเตอร์ก็ดีนะ แล้วบางทีบางเทื่อนี่ลูกก็มาประมาทพ่อประมาทแม่ เจอเฮาก่าเฮาจบด็อกเตอร์มา อีแม่เฮาจบ ป.4 อ่ะเนาะ อันนี้ก็คือว่าลบหลู่ ลบหลู่ผู้มีบุญคุณเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้ เอา นี่แถมกำหนึ่ง ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันนี้แถมกำหนึ่งก็คือเรื่องของวันต่างๆ อย่างวันนี้เป็นวันดี ศรัทธา วันไชยาผาบจุมปูนี่นะ เปิ้นว่านะ วันก็ มันก็เป็นวันดีวันเส วันดีวันเสมันก็มี อย่างว่าวันเก่ากองเนี่ย เปิ้นมีประวัติความเป็นมาเหมือนกัน ดังที่ได้ยิน พระอาจารย์เปิ้นได้เล่าหื้อฟัง สามเณรเอาลักษณ์เปิ้นก็เล่าหื้อฟัง วันเก่ากอง วันเก่ากองนี่เปิ้นห้ามเสียศพ แต่ว่าวันมงคลนี่ดีทั้งนั้นน่ะเนาะ อย่างว่าวันที่เฮามื่นต๋าผ่อโลกนี่เป็นวันเกิดโลดนะ วันเกิดเฮามีเหมือนกันกู้คนน่ะ วันเกิดกา นี่ บางคนนี่ก็บ่ฮู้หยังนะ เกิดวันใด หยังวันใดก็ตึงเข้าใจ ก็ตึงมีอันเป็นปัจจัยหยังสำคัญสักอย่างแหละ แต่บางคนเวลาวันเกิดมาก็จัดงานวันเกิดใหญ่โตนะ เวลาลูก เป็นวันเกิดลูก พ่อแม่จัดวันเกิด วันเกิดลูกก็กินกันเลี้ยงกันเนี่ย วันที่เฮาเกิดมามองดูโลกวันแรกก็คือวันเกิด วันที่ผาเสริฐแต๊ๆ ก็คือวันเนี่ยเนอะ วันนี้เป็นวันไพอันไชยภาพจุมปูเนาะ แล้วก็วันที่มีศักดิ์มีศรีก็คือวันฮับปริญญา เปิ้นฮับปริญญาเนี่ย เฮาไปผ่อเด้อ ตุ๊เจ้าก็ดี ครูบาอาจารย์ที่เปิ้นจบ ม จร กาอี้นะ เปิ้นไปฮับปริญญาที่ปุณณะ อยุธยาเนี่ยนะ ไซน้อย ว่าไงฮะ หยังก็ เปิ้นไปก่อน เปิ้นไปฝึกก่อนโด เปิ้นไปฝึกฮับกับสมเด็จพระสังฆราชกาอี้นะ เปิ้นมีการฝึกฮับผ่อโด เตอพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย เปิ้นมอบ ปริญญาเนี่ย หลายสถาบันโด หลายตี้เนาะ เปิ้นมาเนี่ย เป็นปันๆ นะ เป็นปันๆ ที่เปิ้นฮับปริญญาน่ะนะ แล้วก็วันที่มีคู่ชีวาก็คือวันแต่งงานนะ บางคนนี่แต่งงานเตื้อเดียว อยู่กันกุ้มเฒ่าเต้าต๋ายนะ บางคนก็แต่งงานสองเตื้อสามเตื้อก็แล้วแต่ไผแต่มันเนาะ แต่บางคนนี่เปิ้นหนีด้วยกันได้ๆ นี่ หนีด้วยกัน ก็สร้างความมั่งมีสีสุขเนาะ พ่อแม่เปิ้นห้ามไว้เนาะ สมมุตินะ แต่ว่าลูกเปิ้นฮักกันเนี่ย เปิ้นหนีด้วยกัน แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวจุน อยู่กันกุ้มเฒ่าเต้าต๋ายก็มีนะเนาะ อันนี้เปิ้นเป็นฮักกันแต๊ แล้วก็วันที่เฮานึกถึงครูบาอาจารย์ก็คือวันครู วันครู วันครูนี่มีหลายวันนะสะดา แต่วันครูแท้ๆ ก็วันเดียวนะ แต่บางคนก็วันนี้จะยกครูนะ ขึ้นครู เล่งขันครูไว้นะ มันก็มีหลายวันนะ วันครูเฮามีครูบาอาจารย์เหมือนกันหมด ครูเก่า ครูปาย ครูตาย ครูยัง ครูประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ของเฮาเนาะ ครูตั้งแต่ ป. 1 ป.2 ครูเก่าก็คือป้อแม่ก่อนเนาะ ป้อแม่สอนตั้งแต่เกิด แลเกิดมา ปู ปู ผา ปา ฮู้กำคุณมาแล้วก็ส่งเข้าโฮงเฮียนก็ครูตี้เปิ้นสอน ก. ไก่ ข.ไข่ เนี่ยนะ อันนี้ก็คือวันครู แล้วก็วันตี้น่าเอ็นดูก็คือวันเด็ก นี่ เฮาก็มีหมดอะนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตี้มีนักเหลือเปิ้นตี้สุดก็คือวันพระ นี่ พุกวันฮือ แต่ถึงวันพระวันศีลแต้มแล้ว มีเดือนไหนมีสองสามเต๋อกั๋นเนาะ สามเต๋อสี่เต๋อกั๋น วันศีลนี่นะ แต่ว่าวันครูก็มีวันหนึ่ง วันตำรวจก้า วันทหารก้า เนี่ย วันหยังต่างๆ เปิ้นมีวันเดียวนั่นนะ ปี๋ไหนก็มีวันเดียวนะ ตี้มีนักก็คือวันพระ ถึงแม้ว่าเป๋นพระยามแลงก็ยังมีอยู่นะ วันพระวันศีลเนาะ เป๋นวันพระวันศีล แล้วก็วันตี้เปะน้ำ เป๋นบ่าหลากกาเกก เป๋นวันสงกรานต์ วันสงกรานต์สองปี๋นี่ใค่จ๋างไปเนาะ ใค่จ๋างไป จัดกั๋นธรรมดาเนี่ยนะ แล้วก็วันตี้เฮาเอาดอกมะลิไปไหว้แม่ง ามๆ ก็คือวันแม่เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย 12 สิงหาเนี่ยใก้มาแล้วเนาะ วันแม่แห่งชาติ เฮาก็หวนรำลึก นึกถึงแม่ แม่ตี้เปิ้นเลี้ยงดูปูปาเฮามา บางคนนี่ก็แม่เปิ้นได้ต๋ายไปมื่นเนาะ แม่ได้ลุ่มหายต๋ายจากไปมื่น แต่บางคนก็แม่ก็ยังมี ปิ๊นเตียวดุ่มๆ อยู่ แล้วก็จะไปลืมกั๋นนะ เมื่อถึงวันแม่มา บ่ใจ้ว่าไปกึ๊ดถึงกับวันแม่วันเดียวนะ ก็มีแม่ตึงวันน่ะเนาะ เยี่ยมใจ๋หาเปิ้น ไปหยื่อไปใจ๋หาเปิ้นวันแม่ แล้วก็วันตี้เฮาได้เลขแน่ๆ นะ ก็วันหวยออก อันนี้ตังนอกพุ้นเนาะ วันตี้คนเฒ่ากำขันข้าวตอกดอกไม้ไปวัดไปวาก็คือวันพระวันศีล นี่ พุกนี้ก็วันโกนแล้วเนาะ พุกนี้ก็เป๋นวันฮ้างวันด่าวันห่อแล้วเนาะ แต่ละวัดแต่ละวา เดี๋ยวนี้เปิ้นก็ไปกั๋นอยู่ ไปวัดไปวา แต่บางที บางเต๋อบางทีเปิ้นก็บ่หื้อมาวัดอะ ตุ๊เจ้าจะไปกู้หม้ออีกก็มีนะ ศรัทธาเนาะ แต่ตี้วัดพระธาตุดอยน้อยนี่มีตุ๊วัดเนาะ ลาดยางขึ้นมาถึงปุ๊บน่ะ มาถึงหน้าสถานีเลย เปิ้นก็มากั๋นหลายอยู่ มากั๋นนักกั๋นหลายอยู่ คนหน้าเก่าหน้าเดิมนั่นนะ เวลาว่าสำเติมพระเณรมันหลายเนาะ เปิ้นก็เอามาปิ๊นหม้อ ปิ๊นหม้อก็มีนะ สมมุติว่าแก๋งปี๊ดตานก็เอามาหื้อหม้อนึ่งเองอะนะ แต่ก็มีหลายก็ แล้วมีก็มีเครือญาติปี้น้องของหลวงพ่อเอง แล้วก็ตังศรัทธาตวยเองอะ แล้วก็วันหยุดงานนะจ๊ะ ก็คือวันเสาร์วันติ๊ดนี่ วันเสาร์วันติ๊ดนี่วันหยุดเนาะ เป๋นวันครอบครัว ก็หยุดก็เฉพาะกับเป๋นครูบาอาจ๋ารย์ราชก๋านน่ะเนาะ หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย บกดินศีลต่อเนาะ ตาสีตาสาเองน่ะเนาะ ฮับจ้างอ้างบ่ายทั่วไป มีวันหยุดอะนะ ว่าวันเสาร์ ว่าวันติ๊ด หยุดวันนึ่งก็ขาดรายได้ไปวันนึ่งนะ ก็ขาดรายได้ไปวันนึ่ง แล้วก็วันตี้ฮักเธอตี้สุดก็คือวันวาเลนไทน์ อันนี้ก็ตังเมืองนอกเมืองนาบ่เนาะ วันตี้มีคนต๋าย นี่ ศรัทธาอยู่ดีมีสุขเนาะ วันตี้มีคนต๋ายก็วันทำบุญฌาปนกิจ นี่ เอามากึ๊ดผ่อเถิงวันนี่ คนต๋ายนี่นะ ศรัทธา ถ้าถ้านักเหลือคนเกิดกั๋นนะ มันเมินแล้วจะฮู้ว่าคนเกิดได้เต๋อนึ่ง แต่คนต๋ายนี่ มันเนาะ เดี๋ยวนี้ยังแควนบ่หน่อยเนาะ บางเรื่องนี่ นี่เจอนะ เดี๋ยวนี้มันป้อมีคนต๋าย อดเอาเนาะหลวงเนาะ อดเอาเนาะ สำพองนี่ก็ว่า โอ้ หน่ายโต๊ะเก่าก้าอย่างไงนะ ไปหน่ายเถอะเนาะ อยู่ไปกินไปตานไปเกิดเนาะหลวงเนาะ ฟังวิทยุไป เลยๆ คนตี้มีคนต๋ายก็วัน วันตี้มีคนต๋ายก็วันทำบุญฌาปนกิจ แล้วก็วันตี้อากาศบ่เป๋นพิษนะ ก็คือวันงดสูบบุหรี่โลกเนาะ วันงดสูบบุหรี่โลก นี่เป็นวันที่มีปิดเนอะ แล้วก็วันที่เฮามีโจกนะก็คือวันเฮาถูกหวย ถูกหวยอะนะ แล้วก็วันที่เฮาดวงซวยที่สุดนะก็คือวันที่ถูกยับ วันที่ถูกยับใบขับขี่ นี่ แปลงให้เนอะ ใบขับขี่เฮานี่นะ ศรัทธาเนอะ กันเวลาว่าเฮามีครบแล้วนะ มันไปไหนมันสบาย กันเวลาเฮาครบมันมีหันอย่างนึงนะ ก็เดี๋ยวเปิ้นก็มาติอันนี้ นี่ ใบขับขี่ก็นี่ อ้าว แล้วก็วันที่เฮาระนึกถึงผี วันฮาโลวีน อันนี้ก็ตามเมืองนอกเมืองนาได้บ่ วันที่ยัง วันที่ยังเหล้า แล้วก็บ่กินก็คือวันเข้าพรรษา นี่ วันเข้าพรรษานี่เปิ้นหยุดยังเหล้ากันโด เออ 3 เดือนนี่นะ มีหันหลายนะ ปดตู้ เปิ้นก็กินเหล้าตึงวัน ตึงวันนะโยม นะ แล้วก็เวลาถึงวันเข้าพรรษาปุ๊บนี่นะ หยุดเลยเหรอ หยุดเลย แล้วตั้งเปิ้นฝูงมาแอ่ว เปิ้นก็ดื่มกิน นะ จนว่า 3 เดือนน่ะ ออกพรรษาวันนั้นก็ไหวันนั้นเหรอ ออกพรรษาวันนั้นก็กินวันนั้นน่ะ อีนะ เออ อันนี้ก็เนี่ย กลางพรรษาเนี่ยมันต้องยังอะ กินเต็มที่เถอะเนาะ ปูนออกพรรษาแล้วยังเถอะเนาะ แถม 9 เดือน อ้าว แถมสุดท้าย แถมวันหนึ่ง วันที่เฮารักษาศีลห้า วันที่เฮายังมีลมหายใจอยู่ นี่เนาะ ศรัทธา รักษาศีลห้า ศีลแปด อานิสงส์ของการรักษาศีลนี่มันก็มี ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เปิ้นว่ามีถึงเจ็ดอย่างด้วยกันในรักษาศีลนี่นะ อานิสงส์ของการรักษาศีลก็มีในหนังสือตี้จะแจกเนี่ยนะ ศรัทธาใคร่ได้ก็มาเอาเนาะ นะ คือความดีของศีลห้า คือของศีลน่ะ ก็มีดังนี้เนอะ เฮารักษาศีลเนี่ยก็คือ หนึ่ง ศีลทำให้เฮาปราศจากเวรภัย เฮามีศีลแล้วมีเวรมีภัยกับไผอะ ไปบุบไปตี ไปฆ่า ไปหยัง ไปฉกชิงวิ่งราวหยังไผอะนะ ก็คือ ปราศจากเวรภัย แล้วข้อที่สองเนี่ย ศีลทำให้เฮาเป็นคนตั้งมั่น ดังตั้งหลักฐานได้ นี่ เอาตั้งอยู่ในศีลนี่นะ ตั้งหลักตั้งฐานได้ หลักฐานมั่นคง บ่ฉอ บ่โกง บ่ลัก บ่ฉกของไผ คือหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเฮานะ ข้อที่สามนะ ศีลทำให้เฮามีความดับทุกข์แล้วก็ใจเย็นได้ นี่ ใจเย็นได้ มีความดับทุกข์ ดับโศก ดับโรค ดับภัยหมดอะนะ ข้อที่สี่ ศีลทำให้เฮาเนี่ยมีชื่อเสียง มีชื่อเสียงดีงามฟุ้งกระจายไป นี่ ข้อที่ห้านี่เปิ้นก็ว่าผู้ที่มีศีล ผู้ที่มีศีลจะเข้าไปตี้ไหนสังคมใดก็ย่อมเป็นผู้ที่แก้วกล้าองอาจนะ บ่เก้อเขิน นี่ ข้อที่หก ศรัทธา ข้อที่หกเด้อ ผู้มีศีลนี่ เมื่อตายย่อมไปถึงสุคติภพโลกสวรรค์เนอะ นะ ถ้ามีศีลนี่นะ ไปสุคติภพโลกสวรรค์ ข้อที่เจ็ดสุดท้าย ผู้มีศีลนี่บ่หลงตายเนอะ นะ เวลาจะดับจิต ตาลาโลกไปนี่ บ่กระวนกระวาย บ่หลงตาย มีสวรรค์นิพพานเป็นตี้ไปนะ ฉะนั้นผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาทุกคนจะต้องมีศีล รักษาศีล จะนานเท่าใด แม้ในเวลานะ เพียงจ้างกระดิกหู งูแลบลิ้นนี่หว่า ผู้ที่รักษาย่อมจะได้รับอานิสงส์ตามสมควรแก่การปฏิบัติ ผู้ที่มีศีลจะมีพลัง มีความพร้อมของความร่ำรวย ดู สวยดี มั่งมีสีสุข ฉะนั้นผู้มีปัญญา ควรรักษาศีลห้าอยู่เป็นนิดเนอะ นะ หากมีความจำเป็นที่จะต้องละเมิดศีลบางข้อก็ตั้งใจนะ ก็ตั้งใจสมาทานศีลทำไม ก็จะได้บริสุทธิ์ขึ้นมา นี่ เวลามันล่วงละเมิดไปสักข้อสองข้อ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ศรัทธาเนาะ ข้อมุสานี่มันจะมีบ่อยนะ อย่างตุ๊ลุงเคยไปปันศีลน่ะ ตี้ไหนเนี่ย ลืมไปละ บอกไปแล้วนะ บอกอู้ไปแล้วกำเนาะ โอ้ คนลำสักการนี่มีเป็น 10 ปายพู้นเนาะ โตดังขนาดแหละ ตั้งแต่ปานาไป ปานา ไปถึงสุราเนี่ย สุราดักวิทย์มีกับปู่จารย์คนเดียว ก็เยอะดักวิทย์ มันหายไอ้อื้อไปแล้ว ก็เลยหับไปนี่ เออ อันนี้ก็เป็นการหักษาศีลเนอะ ศรัทธาเนอะ เอาละบ่ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ประคับประคองเวลาไป ตุ๊ลุงวันนี้ก็บ่ใค่แล้วใจเนอะ เสียงบ่ป้อยตวย แล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็โทรมาเนาะ ช่วยกันประคับประคองหื้อมันแล้วไปวันหนึ่งก่อน ปู้นวันพัด วันฮือเนาะ วันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปไวนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันฮือก็มาตอนเจ๊า แล้วมาตอนแลงค่ ำๆ นะ ตั้งใจ เวลาเฮาตั้งใจแต๊ๆ นะ มันเป๋นอย่างนี้อะ บ่ฮู้ว่าเป๋นจะใดเนาะ เอ้า เมื่อคืนเบิดก็ถ้าฟังอาจารย์เน้นหลักแถมเนอะ ศรัทธา เบิดก็อาจารย์พระครูก็จะออกเหมือนกันนะ แต่ไปทางปุ้นแม่ขจารย์ โมเดิร์น เปิ้นแตนอาจารย์ท่านพระครูณัฐพงษ์เนาะ เปิ้นมาแตน ว่าก็แตน วันนี้ก็แตน เฮาฟังเปิ้นเนี่ยมาโมนเลยนะ ฟังเปิ้นอู้เปิ้นจ๋ามาโมน ว่าตุ่นได้ตุ๊ลุงฟัง ฟังกูตุ่นก็ตกตาเฮาเนี่ย โธ่ วันนี้ก็อันน่ะ เนี่ยมันปิ้นย้ำหยั่งเลยนะ อ้าว คนบ้านเดียวกัน เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า อ๋อ คุณแม่บัวคำ อินตยศ ชัดเจนดีเนาะ เจ้า เสียงคนจักค่อยแหบไปเนอ เสียงแหบแนวน่ะ วันนี้อย่าหื้อวะนะ ดอยหล่อ วันนี้เสียงปิ้นใจได้กะ ถ้าว่าเสียงปิ้นใจแล้วเนี่ย เอี้ยเนี่ยตันหมดละ ขนาดเปิดแอร์นะ ขอบคุณเนอะ ศรัทธา ตุลุงจ๋ำเป๋นต้องเปิดแอร์ เพราะว่าต้องปิด ตูหมดอ่ะ ปิดตูยังดังเข้ามาอีกนะ เปิ้นนั่นตัดไม้ มีอันเครื่องตัดไม้ แอดแอดนะ สะเตอเปิ้นก็เลยไม้พอง ตั้งนอกเลยนะ มันก็ได้ยิน อ้าว เจริญปอน เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า เจ้าลุง ฟังอยู่เนอะ ชัดเจน นี่ก็เป็นหวัดเหมือนกัน เจ้าลุง แม่สายทองนะ เจ้า เจ้า อันขอประกาศ นึกเปิ้นฮองมันพระมหาสมสารนะ แม่ลิห้วยทก เปิ้นก็ เปิ้นมีใจเนี่ย เขาเติงเปิ้นมาฮอง เปิ้นมาบ้านนะเจ้า โยมไม่ก๋วยเก็บไว้เนี่ยเนาะ อ่ะกะ ถ้าว่าหมู่หลวงอำเภอบ้านโฮง ถ้าเปิ้นคิดจะได้ไปจะเติง เปิ้นใครปลูกอีกก็เปิ้นไผเข้ามาฮองก็ได้เป็นสะพานบุญนะเจ้า แต่ขอทุกกะเนาะ ประกาศเนอะ บ้านโฮงนี่นะเจ้า บ้านโฮงนะ เป็นที่ปฏิบัติ แม่ลิห้วยทก เปิ้นก็เอามาฝากไว้นี่เจ้า ปกใกล้ๆก็หลบลมเนาะ อ่ะกะ เจ้า เจ้า โอ้ ตุ่นไม้พระเจ้าห้าพระองค์ ตุ่นละ 100 ห้าพระองค์นั่นนะ เจ้า ตุ่นละ 100 นะ เจ้า ใครจะไปเป็นสะพานบุญกับบ้านแม่สายทอง ท่านยาแก้ว บ้านโฮงนั่นนะ บ้านโฮง คือจะได้ไป ใจเติง เปิ้นใครร่วมทำบุญกันเนาะ เจ้า ทางบ้านแม่จงดีนั่นก็ได้ 64 แล้วนะ เหลือตั้ง 30 ปลายเด้อ เปิ้นจะปิดบัญชีแล้ว แต่ถึง 100 ตุ่น บ้านแม่จงดี เปิ้น 100 ต้นนี่ เปิ้นจะปลูก 1,000 ต้นนี่จ้ะวะ จ้ะ เปิ้นจะปลูก 100 เก่าๆก่อน 100 เก่าๆก่อน แต่มันล้ำไปก่อน ปิ้นหยัง มันล้ำไปแล้วเนาะ ล้ำไปปิ้นหยัง ฮับไปเรื่อยๆกับเปิ้นจ้ะ เปิ้นก็ใจได้ เปิ้นไปร่วมทำบุญก่อนเนาะ แม่น ฮับไปกันเนาะ ฮับไปเรื่อยๆ อ่ะกะ ต้น สาย ห้า ตั้ง พระ องค์นี่ เปิ้นได้ตัวใครตาม นี่ก็อย่างงู้น ต้นไม้มงคลโด ต้นไม้มงคล เปิ้นปลูกเสกกันนะ เจ้า เจ้า ก็ตุ๊ลุงก็หันจำเดินนะ หันว่าเถ่าปานนี้นะ เอ๊ะ มันเปลี่ยน หัน วิจัย กับ หื้อไหว กับ นะ ไอ้หอ เจ้าหอเปิ้นนั่นนะ แต่ห้าพระองค์ไงเนาะ แต่หันหน่วยมันละนะ หันหน่วยแล้ว แล้วก็ เจ้า หันป่าย เจ้า มัน หันหน่วยนี่หันแล้วเอง ก็อัน เจ้า รถของอันนิกรชัยน้อยไปก็เขียนพระเจ้าห้าพระองค์ไว้เนาะ อ๋อ เจ้า เจ้า ถ้าว่าตังเวียงหนองหลองก็ที่บ้านแม่เพนขาวเตี้ยเนอะ ไป เจ้า หัน เจ้า กันเนาะ บ้านโฮงก็เป็นสายบุญอยู่แม่สายทองเนอะ อ๋อ บ้านห้วยแก้วนี่นะเจ้า เจ้า ขอบคุณเนอะ จะได้ไปจะเติงก็มาฮอมก็ได้ แต่ เจ้า ได้ตลอด แต่อย่างนั้น ขอบคุณเนอะ เจ้าลุง ชัดเจนดีนะ สาธุ เจ้า ขอเจ้าลุงประกาศอีกนั่นนะเจ้า โอ้ แม่สายทองวันนั้นนี่เปิ้นจ้อย เปิ้นซอโมน บ่ต้องปฏิบัติพระบาทนะ อาจารย์ มาจากบ้านเจ้า อ๋อ ยายพรมาแล้ว ยายพร ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพงเชียงใหม่ ร้องวัวแดง ยายพรฟังเจ้าแล้วเนาะ มาเลยดิ ของขวัญของวัดนะคะ เอาเลย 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 วัดจะงามยิ่ง ถ้าทุกสิ่งสะอาดตา วัดสะอาดตา ชาวประชาสะอาดใจ สะอาดวัด สะอาดบ้าน เจริญทั่ว สะอาดตัว สะอาดใจ เจริญสุข มาถึงวัดพัฒนาวาจาจิต เห็นภาษิตติดต้นไม้ กำแพงไหน อ่านแล้วจำนำปฏิบัติ ขัดเกลาใจ เป็นกำไรของฝากจากวัด ข้ารักคนที่เขารักเอาใจข้า ข้าถึงมาชุมนุมปกคลุมเขา เมื่อช่วยเขารักษาให้ข้าให้เงา เกิดลำเนารื่นรมย์อย่างชื่นใจ นี่เพลงชวนมากเหรอ จบแล้วเนาะ ยินดียายพรเนอะ ยายพรร้องบัวแดงข้างกำแพง คือแหล่งเนี่ยคือวัดอะ คือแหล่ง โอ้ มีอยู่นี่ รวมงาน หั่น ภาษาอังกฤษ โอ้ ก็ว่าจบแล้ว วัด คือแหล่งผลิตสิ่งกุศล สิ่งกุศลนะ วัดคือแหล่งศึกษาประชาชน คนทุกคน ควรมาช่วยกันพัฒนา เออ ดีกะ ดีกะ ม่วนดีเนอะ ม่วนดีเนอะ เจ็ดนัด ฮะ ยังมีอยู่ เอาไว้วันไหน เอาไว้วันพุธ เอาไว้วันพุธเนาะ เอาไว้วันพุธต่อ เอาไว้วันคืนพุธ คืนพุธเราโทรมาดี พระอาจารย์เน้นหลักเนอะ เตรียมไว้ เตรียมไว้ เอาก้อนฮักก้อนกาบกุหลาบแดงอะ เออ ขอบคุณยายพรนักๆ เด้อ ฮะ วันหยัง วันฮือเนาะ วันฮือ วันพัด วันฮือ วันพัดมาแถมเนอะ วันฮือ วันพัด วันพัดนี่แหละ วันพัด วันพัดตื่นเจ้าแรงอะ วันพัดนะ เนาะ เออ ขอบคุณยายพร สาธุ สาธุ วันนี้บัดตา วันหน้าปะกัน วันนี้มันไข่เซมไข่เน็ต เจริญปอน กลับไปสาธุลุง แม่บุญพินบ่ เจ้า โยมแม่บุญพิน แม่บุญพิน อ่ำคด โรงพยาบาลล้านนา ข้ออันเนี่ย ปาณานี่ มาฆ่าสัตว์ มาลักทรัพย์เนี่ย มาสุราเมรัยนี่นะ จะดีที่สุดเนาะ ตุลุง น้ำเดียวมันหนักกะบ่ แต่กะ ถ้าคนธรรมดามาหามันดี เปิ้นกะจะไปไหนกันลูก แม่นอะ แม่เขาไปไหนแล้ว ถ้าจำเป็นมากับไปกาดเนี่ย ถ้าขาดเนี่ยมากับไปกาด ปลีกลับมาบ้านเนี่ยเนาะ มันไปที่ไหนแล้วลุงว่า เนาะ มันอันตรายอะ มันเดียวอะ อันตรายนะกะ เดียวอะ แต่ละ เป็นกำลังใจ ตุลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณเนอะ แม่บุญพินเนอะ กราบไหว้สา โอ้ เจ้า สาธุ สาธุ อ้าว แต่เมืองฝางมาแถม เมืองฝางมีก่อ เจริญปอน กราบนมัสการเจ้าตุลุง โยมพิสมัยเนาะ เจ้า แม่นแล้ว ตอนไฟดับ เลยบ่ได้ฟังตุลุงเรื่องเช้าละ กะมานี่ ดีกะ ไฟกะหามา มันดีกะเนี่ย จะไปดี จะไปดีได้ ได้ฮ้อนก็ฮ้อน แล้วซ่อมมาถูบ้านเหีย อ๋อ เฮือปี้ เฮือปี้เฮือปางตุลุงว่ะ ไฟดับมึนกะ ไฟดับ ดับมึนเนาะ ฝนตกอย่า ฝนตก โอ้ ตอนนั้นนี่มันตกได้กะ ตึงฝนตกก่อน ตอนนี้มันมีฝนน่ะ มันตก มันตกหนัก แต่ว่ามันตกบ่เมิน กำเดียว ซัดหามากำเดียวเองกะ โอ้ เจ้า ดีนะ โทรมาปุ๊บก็ติด ได้ยินยายพรตะกี้ พี่พรมายัง มาแต่ละ มาแต่เนาะ อาจารย์นิพนธ์เหรอ อาจารย์นิพนธ์ก่อน มาเตอ มาหรือยังเจ้า พอมันนี่ก่อนมาเตอ จ้ะ อาจารย์โทรมาเนาะ อาจารย์นิพนธ์เนาะ เดี๋ยวมาต้อนนะ เรียนหลักมาแล้ว น้อ ติดปั๊บเลยว่ะ เจ้า จ้า นมัสการ อ้าว ขอบคุณเจ้า สาธุ โยมพิสมัย โยมดีเจ อ่ะ อันนั้นไล่เพิ่นว่า เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง แม่พันธุ์เนาะ พันธุ์อยู่เนอะเจ้า แม่พันธุ์ ป่าบงเนาะ เจ้า ฝนตกกะเจ้า มีฝนเหรอแม่ เวียงฝางมีฝน วันนี้ก็มี มันก็ เจ้า ฮ้อน มีกะแดด ขนาดเจ้า นะ มีกะแดดติ๊กๆ อ่ะ มืดมาเป็นก้ำเป็นก้ำก็หายไปให้นี่ เจ้า ฟังอยู่เจ้า เป็นกำลังใจให้แม่เจ้า ขอบคุณเนอะ ตุลุง สาธุ สาธุ เจ้า โอ้ พี่น้องเมืองฝางก็มีแล้ว มาแล้ว 0899556506 อ้าว เจริญปอน ไปจ้า เจ้าตุลุง โอ้ แจ้ห่มมาแล้ว แม่จันฟอง เจ้า ฟังอยู่เนอะ แจ้ห่ม ไปลืมเอาหนังสือสวดมนต์ขวางไว้ตั้งแจ้ห่มสักเล่มเนี่ย เออ นั่นก็ขอท้าได้นะ ตัวหนังสือมันใหญ่ดิ เล่มก็มันจะใหญ่กว่านะ แต่มันเป็นเขียนตัวห่างดิ ถ้าวันนี้ส่งมาให้หน่อย ได้ครับ เอาสามเล่ม ปันเมตตาเล่มแม่ เมตตา ยำ เล่ม เมตตาในเนาะ เจ้า เอาส่งมาทีเดียวก็ได้ ถ้ามันมีนะ เออ ฝนตกเหรอแม่ ฝนตก ไม่ตกเนาะ แดด ข้างหน้าจะ ให้ เหมือนกัน อันนี้นี่ก็แดดนะเนาะ กำลังใจเด้อ ขอบคุณแม่จันฟองเนอะ เจ้า ฟังอยู่ แม่ เต็มลำโพง แม่จันฟอง แจ้ห่ม เมตตา เมตตาในเขานะ แม่เสงี่ยมเขาเนาะ เจริญปอน เจ้า เจ้า เจริญปอน เจ้า ว่าซั่นเจ้า แม่อยู่ไหนแม่ แม่อยู่ฝางเจ้า แม่เม็ดล่ะ แม่เม็ดกะ แม่นวลตา ฮะ แม่นวลเนี่ย แม่นวลตา ฮะ แม่นวลตา แม่นวลตาเนาะ แม่นวลตา อยู่บ้านเนี่ยแม่ ฝางอ่ะ อยู่บ้านทุ่งทองนี่เจ้า ฮะ บ้านทุ่งทอง แม่งอน ทุ่งกองนี่ แม่ บ้านทุ่งทองค่ะ อ๋อ ทุ่งทองนี่เนาะ เจ้า ทุ่งทองฝางอ่ะ มันเคยโทรมาสักกำกันไหม แม่โทรเลิงขนาดแล้วมันบ่ติด ก็โทรก็มันติดเนี่ย กำลังเตือนแหละกะ วางกุศลก็องค์อ่ะเจ้า ดีกะ แม่นวลตา ทุ่งทองเนี่ยเนาะ เมืองฝาง ทุ่งทอง บึดก็ฟังเดอ เริ่มขึ้นบึดนะ บึดเกมน้ำมนต์ไว้ โอ้ วันนี้ตุลุงมาเสียงแหบเสียงแห้ง มันเพราะเสียงอันละเฮ้ย วันนี้นะ ขอบคุณแม่ ขอบคุณแม่นวลตา หลายๆเนอะ เจ้า โอ้ ที่ช่วยกันประคับประคอง คือมันแล้วไปปิ้นอย่างปิ้นอย่าง ประคับประคองรายการนี้เป็นรายการหน้าหมู่ เอาใจกันเนอะ เอาใจกัน แล้วก็ทางฝางนี่ ใผจะไปรวมทำบุญต้นไม้มงคลเนอะ ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ ไปที่แม่ จงดีเนอะ แม่จงดี เชื้อกันทา เปิ้นเห็นไลน์มา เดี๋ยวนี้ได้ 64 ตุ่นแล้วดู เหลือแถม 30 ปลายเนี่ยกะเนาะ จะปิดแล้ว จะปิดบัญชีแล้ว ใผจะไปฮอมก็ไปฮอมเนอะ ที่บ้านแม่จงดี บ้านแม่จงดีนะ แต่เปิ้นจะตั้งเป้าไว้ 100 ตุ่นนะ แล้วก็ทางบ้านแม่สีทอนด้วยดู แม่สีทอน ที่บ้านนั้นปุ้นนะ ทางชัยปราการ หนองบัว แล้วก็ไปทางใต้นี่ก็บ้านแม่สายทองเนอะ ห้วยกาญ เจริญปอนแม่ครู เจ้า ไหว้สา สาธุ ได้แล้วเหรอ วันนี้เสียงเป็นอย่างไรนะ เสียงมันเน็ตนะวันเนี้ย เสียงที่ตรวจดีเวลาเดิม แต่ว่าไปฉีดยามาแล้วอะ นั่นกะ ไปฉีดมาละ ของมาละ มาละ ไปฉีดยามาละอีก อัน พอดีว่า เสียงมันแหบนะ ทองคำ พิวงศ์คำ เสียงแหบแน่นอนเนี่ยค่ะ โอ้ ใครอยู่นั้น บอกปล่อยๆ ตั้งหลักการไป มันจบไปเลยค่ะ อันนั้นกับประคับประคองมา โอ้ กระตึงหา กระตึงหา อันตุปีเอกพลบุตรไข่ปืนมาแตนน่ะ ตุลุงส่งสำเร็จนะ เป็นกำลังใจอยู่นะ เจ้า ขอบคุณด้วยเจ้า สาธุ ขอบคุณด้วยเนอะ ขอบคุณของขวัญด้วย เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า อันนี้แจ่งหัวลินเนาะ แม่จันสีอ่ะ เจ้า เจ้า แม่จันสีมาแล้ว ท่านเป็น หวัดเป็นอย่างหนึ่ง ท่านก็ซื้อฟ้าทะลายโจรมากินเม็ดสองเม็ด ก็หาย แล้ว นั่นกันเนาะ ฟ้าทะลายโจรน่ะ เป็นเม็ดก็มี เป็นแคปซูลก็มี แจ่งหัวลิน มันมีเป็นว่านน่ะ เอี้ย อ๋อ หนังสือ หนังสือยังก็ส่งหรือยองสักเล่มเหรอ เออ นั่นกะ มันนั่นเสยดายมันไกลกันนะ มันไผมานี่ก็ฮับไปเลย ตุลุงจารย์จะส่งไปไหนนะ โอ้ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะ เออ ก็นั่นน่ะ ใครอยากได้ โยมบอกเช่นนี้ ตัวหนัง สือมันก็ใหญ่ มีหมดอะนะ เจ้า เออ มันยังมีหมดอะ มีแผวตานะปาระมีสัมปันโน พาหุงมหากา ชินบัญชร กรณียเมตตาสุตตัง แล้วก็รัตนสูตร มีนี่หมดอะ เออ เปิ้นเอามาแจก เปิ้นเอามานี่สัก 100 เล่มนะก้า ถึงคนเนอะ คนศีลนี่ก็แจกให้พี่น้องตังดอยน้อยให้พอง ตังแม่ครูเขาเนาะ ขอบคุณนะแม่จันสีเนาะ เจ้า สาธุ สาธุนะ เหลือตั้ง 5 นาที เอา อดเอาเนาะ อดเอา เตือนนิ่มๆ ตาแต่ศรัทธาญาติโยมนั่นแหละ ขอสุมาเดินศรัทธานะ เสียงตุลุงเป็นใจเขา แต่ว่ามาแล้วนะ ว่าก็เอี้ยนะ วันพัดมันหลังแต่อี้อยู่ก้า วันพัดเจ้านะ พยายามกินน้ำอุ่นได้แต่นะ เอ้ ก็เสียงมันอาดๆ เต็มว่ามานะ พยายามอู้กับศรัทธาว่ากำมาเสียงอย่างอี้นี่ออกรายการนี่มันเน็ตเนอะเนี่ย โอ้ เอาเต้หอ กำมาเสียงอย่างอี้นี่มันเต็นหมดแล้วนะหลวง มันกึดย้ำออกนะ อู้ก็โมเนี่ย ไข่มันจบเวลาบ่เนาะ เอา โทรมาแถม 5 นาที 089 955-6506 พี่น้องบ้านเฮารอบสองอ่ะ เจริญปอน เจ้า เออ สาเจ้า ไว้หื้อสักเล่มเนอะ อ๋อ มีกะ มีกะ เจ้า มี มี ข้าขอจดปลูกต้นไม้หื้อต้นเนอะ เออ ต้นไม้นี่ต้องเอิ้นไปตังแม่ ตังพระอาจารย์เน้นหลักก็ได้ เดี๋ยวจะจดไว้หื้อเนอะ เดี๋ยวจะจดไว้ เจ้า เจ้า เดี๋ยวปะพี่น้ำเพชร เดี๋ยวจะเอาหื้อไป เออ อ้ายกะ เจ้า ขอบคุณเนอะ สาธุ เจ้า สาธุ เจ้า 089-955-6506 เวลาเหลือหลายอยู่นะ ศรัทธาโทรกันมา ช่วยกันประคับประคองมันแล้วไว้ เป็นวันๆ ไป เจริญปอน เจริญปอน เฮ้ย ลุง ยายปันนะ เออ เนี่ย เสียงเหมือนเก่าไอ้เนี่ย วันนั้นเนาะ เขาก็ว่ามันจะเสียงตัวใกล้ๆ อ่ะ ตุลุงไม่ฉีดยาเหรอ ผมไปฉีดวันนั้นก็ยาหมด แต่ตุลุงบ่เดียว เออ ไม่ได้ฉีดสักเข็มเดียวอะ เลยหลอดไปนะ เออ ไม่ได้ฉีดสักครั้ง เออ เพราะว่า นึกว่ากินแต่ฉีดยาหัวเนี่ย แบบ แม่น มันเหมือนเก่าไอ้เนี่ยเลย เสียงมันปกไอ้แล้วเนี่ย แต่ว่าลงคอมหลังจ้ะ ก็นั่นกะ ซื้อยามากินแทนเด้อลุง โอ้ ยานี่กินแต่ กินน้ำอุ่นน้ำฮ้อนแถม เอ้ย มันเดี๋ยวเป็นหนักเนอะ นั่นกะ เออ ฟังอยู่ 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 ฟังอยู่เนอะ ตารางนี้นี่ เจ้า ยายปัน เจ้า แม่แสงก็ยังไม่เอาห้าอันเหรอ โอ้ อากาศแม่แสงก็ไปละกันกับไม่เอาห้าอันเนาะ เจ้า เพื่อขอถึงฝากของมา ยายแสง แม่แสงนะ เจ้า เจ้า แม่แสง เจ้า จันทร์สมฤทธิ์ ฟัง อยู่เนอะ เอาใจช่วยเนอะ เจ้า เจ้า ขอบคุณเนอะ เจ้า เจ้า สาธุ ยายปัน ยายปันนะ ปันป่าคา เจริญปอน สาธุ ตุ๊ลุง โอ้ ปีนั้นปึ้งมา มาช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อย โอ้ ตุ๊ลุงเป็นหวัดมันไม่ยาก มันก็ซื้อยาฆ่าเชื้ออย่างแพง ยาแก้ปวดอย่างแพง กินกู้กัน 3 มื้อหายแล้วกะ แต่กะ แต่กะ เออ ยาฆ่าเชื้อเอาอย่างดีหน่อย เอาอย่างแพง 150 นั่น เดี๋ยวหายละ อ๋อ ยาแก้ปวดก็แพง ยาฆ่าเชื้อแพง กินกู้หายเลย มันจะเป็นหวัดเป็นอันอย่างนั้น มันเสียงมันได้นะ มันยาก มันเป็น มันเสียงมันถ้าออกคอมันหลอกกัน เออ นั่น มันเสียงมันไม่ค่อยโพดนะ เออ มันอู้บ่ค่อยโพดนะ แล้วพี่ลุงซื้อ ละอ่อนไปซื้อมาคือกินกะ พี่ลุงมันน้ำเป็นอย่างเอาอ่อนๆก็ได้หรอก แต่จาน 40 แล้วก็หายกะ ที่ว่านะ เที่ยงบ่เกิน 80 หายแล้ว อ๋อ ดีกะ ที่ว่านี่นะ มันเป็นยาฆ่าเชื้อแพง ยาแก้ปวด เอาพาราเขานี่ก็ได้ ที่ก็ยาฆ่าเชื้อก็ได้อะ หายกะ ยาฆ่าเชื้อไอ้น้อง เออ ยาฆ่าเชื้อ เป็นยาฆ่าเชื้อ บวกกับแก้หวัดแก้อย่างนั้นกะ บอกเพื่อนว่ายาฆ่าเชื้อ บวกกับแก้ปวด พวก เนาะ แผง 40 บาทเนี่ย บวกกับ แล้วก็ยา เอาพาราเขาเนี่ย เป็นยาแก้ปวด กินกู้กันหายเนอะ อ๋อ เท่านั้นนะ จะได้จำไว้ ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็พารา กินกู้กันเลยเนาะ เออ แล้ว แล้วมันก็ ตอนวันที่มันรู้เอาเสียแล้วไม่รู้เมื่อย ตอนนั้นจืดๆไปเลย เสียงก็บอกให้กดตัวนอกนั้น อันนี้ก็เป็นอย่างนั้น มันเกี่ยวกับเสียงด้วยนะ ความจริงก็เหมือนไข้อย่างอะ เออ เป็นนั้น มัน เสียงมันบ่โพดอะ แต่มัน ร่างกาย ภูมิต้านทานมันดีอยู่แล้ว มันมาอักเสบแต่ตลอด มันก็เลยแบบจืดๆเลยเนี่ย แล้วตุ๊ลุงกินก็ห่าง ได้ละอ่อนไปซื้อมาอย่างแพง บึด เลย เดี๋ยวมันไปแจ้งก็เข้ามากินมันหาย อ้าว ขอบคุณพี่นานเนอะ นี่จะไปต่างกัน จะต่างไปหาหมอหัวใจหัวโจรก็ได้ ที่ยาเข็มที่ยาหายแล้ว อันนี้มันไกลแล้วไปไม่ได้ แต่มันไกลไป นะ เป็นอย่างเราเปิ้นบอก ยาก็ดีละเนาะ ยาฆ่าเชื้อ พารา ผมว่านะตุ๊ลุง หาย นั่นน่ะ ว่าเฮ้ย มันเฟี้ย มันเฟี้ยแบบนี้ ยาฆ่าเชื้อกับพารา อ้าว ขอบคุณพี่นานเนอะ จบเวลาปอดี ขอบคุณพี่นานเนอะ สุดท้ายที่พี่นานเนี่ยเนอะ โธ่ ช่วยกันประคับประคอง นึกว่ามัน เอ๊ะ นึกว่ามัน